Na Dwɔmɔlɔ, dahuu biala yɛka kɛ sonla ko pɛ yɛɛ ɔwɔ Dwɔmɔlɔ mɔɔ ɔdwenle Dwɔmɔlɔ ne anwo a. Maame Kaku, mame edwɛkɛ mɔɔ dahuu biala meka la, sɛ yɛka awie mɔɔ dwenle yɛ Nzema Dwɔmɔlɔ adenle ne anwo a, medame, mese sonla ko pɛ. Sonla ne boni ɔ? Yɛ diema nrenyia ko bie mɔɔ meva me nye menwu ye. Sɛ memmɔ adalɛ a, ɔlɛkɔ ɛvolɛ kɛ ngoko nsia, so mekɛ menwunle ye la. Dwɔmɔlɔ adenle ɔtudu anee ɔtua, ɔtudu anee ɔtua, ɔtudu anee ɔtua. Sonla zɛhae ne yɛɛ yɛka kɛ sɛ ɔdwenle Dwɔmɔlɔ ne anwo a, ɛnee yɛbɔ ye duma. Ɔmma adenle ne ɛnzɛkye. Tɛ ye sɛ bie ɔ, sidi ko nee sidi nwiɔ mɔɔ bɛfa bɛmaa ye la ati, na mmom ɛlɔlɛ kpalɛ mɔɔ ɔlɛ maa Dwɔmɔlɔ ne ati. Ɛnɛ Nzema Today yɛdudu agyakɛ yɛra yɛ diema ne anwo ɛkɛ ne. Yɛ nee ye ɛbali adwelie. Adiema, bɛfɛlɛ me Adiema Kaku, na kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ ye Egya Kabenla. Egya Kabenla. Ɛvolɛ kɛ nyɛ mɔɔ ɛze ɛhɔ, menwu wɔ wɔ adenle ye azo. Kɛ dahuu biala ɛlɛtudu adenle ne azo. Nzu bie ɛhyɛ wɔ nkuran mɔɔ dahuu biala ti ɛyɛ zɔhane gyima ne a? Oh, adenle ne ɛzɛkye. Ɔdaye melɛ moto ɔbɔ a, ɔgyegye. Mestart adenle dua la tɛ ɛnɛ, 35 years. 35 good years. Ɛnee tɛbɔ a kɛ ɛse adenle azo. Wow. Meto dua ne adenle bɔbɔ, wɔ nsi bɔbɔ tɛ pɛ zolɛ. Kɛsan bɔ yɛɛ, debie kɛ fɛlɛ sɔmi a, bɛyela ne. Yeah. Yɛɛ adenle biala azo mɔɔ bɛyɛ adenle mɔɔ, kakra mɔɔ wɔ ho a metɛyɛ metɛkɔ. Oh, okay. Na ɔyɛ bie mɔ baha kɛ bie a ɛnee ezukoa ti yɛɛ dahuu biala ɛhyɛ wɔ nkuran mɔɔ ɔdaye ti bayɛ a. Medame, menea a, menea kɛ ezukoa, ɛlɔlɛ kpalɛ mɔɔ ɛlɛ maa Dwɔmɔlɔ la. Mesɛlɛ ɔ, nzu bie ɛhyɛ wɔ nkuran mɔɔ ɔdaye ti nwonlomɔ biala ɛdwazo a, ɛba, nzu bie ɛhyɛ wɔ nkuran? Ɔlɛ ɔmaa Dwɔmɔlɔ, ɛlɔlɛ boa Dwɔmɔlɔ. Yeah. Bie bɔbɔ bɔ me aholoba, bie bɔbɔ sɛ ku ahoba. Ɛnee bie ɔbɔ lɛ tɛ sɛ. Anee kɛ bie mɔ. Oh, bie mɔ bɔ wɔ aholoba muala. Bie bɔ me aholoba. Wɔ gyima kpalɛ mɔɔ ɛlɛyɛ ɛke la anwo a. Bie bɔbɔ driver bie ɔ, ɛmaa ne abɔ kpondɛ ava kale a bie abɔ. Driver bie eza kpondɛ ava kale, eza abɔ wɔ bɔbɔ. Wɔ gyima kpalɛ mɔɔ ɛlɛyɛ la. Ao, Nzema Kɔtɔkɔ. Eza alɔbɔlɛ edwɛkɛ mɔɔ yɛ diema ne ɛva ɛdo zolɛ la. Gyima kpalɛ mɔɔ yɛ diema ɛlɛyɛ ava aboa yɛ Nzema ye la. Menli ne bie mɔ ɛnnwu ye. Driver bie mɔ eza bɔbɔ, kunlu anrɛɛ ɛvi adenle ye azo. Bie bɔbɔ nyia kale bɔbɔ a, anrɛɛ ɛva ɛbɔ ye bɔbɔ yeboda ye. Yɛ diema ɛlɛbɔ ɔ nwo mɔdenle. Yɛsɛlɛ, yɛto ngaleɛ yɛamaa awie ko biala mɔɔ te yɛ nganeɛ. Ɛnea Egya Kabenla sua zo mɔɔ fi Ndetekinta adenle ne a. Ɛnee ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛnee ɛlɛlɛ nrɛnzɛvolɛ ɛlua zo la, ɔkɛwo wɔ zolɛ. Ɛlɛlɛ wuliravolɛ ɛlua zo la, ɔbawu wɔ zolɛ. Yɛ diema ye la adenle ne azo. Ɛduodua adenle ne adwu mekɛ ka. Yɛsɛlɛ kɛ awie ko biala mɔɔ lɛ moalɛ la, ɛva ɛboa. Mɔɔ ka bie ɔka na Dwɔmɔlɔ adenle ne kɛ yɛboa la, ɔha bie. Yɛsɛlɛ